Indinde hanenao: 1449ne nebiyu Muhammadchi shije decotunet molide baro Itophiyoch barbare kitamtoch qeci hinona bareta. Dubbiyoch beshet bajete natoch yechet yame xephona dachech gawaton dewo hakkiyon dechi dubbiye nalle kexo archita. Dubbiye daqqona 2016 mar natoch maccon gachecho tuneme politike shuninao gawatiyon cat dubbiye Belzeginne parti gatte kore kexo archite. Kaf macce qoco kinona yipo umi shijiroch bi beshemoch gibet qicoch bi qode wulitnon kechi bi bemon Gimbi dubbiye qejo archite minao no yechet hanenaoche shimbenaon. Diggo wama, diggo nabetote ogeet Kafi televizhine dabbechinao. Saato bedahino chagdaton hanon yabona balacho bela yagon geddemtane gallami agotnaba. And shekunano begem hanenaon no bashemona. 1449ne nebiyu Muhammadchi shije decotunet molide baro Itophiyoch barbare kitamtoch qeci hinona bareta. Baro bareto diggitino nebiyeno emme shimbonane. Tophiye hane gace qiho bekki betomon oget Anwar Mesjidoch baro baret goroch sadaqo, menzumona barbare gibene nihenao, gurmashenaona diccibet bushenao naona giddata. Gujje rasheno Doktor Abiy Ahmed gibene dabbechinoch wama digguna shaggitote imme bo gallame qate wochono bashiton. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ኡስታዝ ሀይደር ወደዚህ ይምጡና። Bariki huwanno bashemona macce daggochi digge qoco umemoch tunaba ikkitino kuppemoch islimine gibene dabbechinao bono kotit shunon kuppi dabbiyemoch Itophiye islimine moshe mikre kexona bihirawe molide komite kicech Sheikh Fatwaddin Haji Zain cego gidditon. Sheikheno bin bo getso molide baro Anwar Masjidoch bi baret goroch. Itophiye islimine moshe mikre kexona bihirawe molide komite kicechino Sheikh Fatwaddin Haji Zain adur molide baro diggitine nabiyeno emme yabe moshona bare beto iton. Adur baro Tophiye islimine moshe mikre kexo kocet achine natona yeshiyonane bare beto tunono dakitona. Mikre kexo islimine gibene dabbechinao gibene moshenaoe mach ibariyona ekonomi gattona qoce goro tunet bi gacemoch dego gedditnaona ando geddibet kutnaocho bo galleton gidditon. Tophiye islimine moshe mikre kexo nebiyeno Muhammadchi dojjona shahanitnon showe diggitinoch bi gacit gacon kuppiyoch konjoy mashune beto tunon Sheikh Fatwaddin Haji getone getona Tophiye hane gacoche bi danet qiho bakiye. الله أكبر. الله أكبر. Bariki huwanno bashemona dubbiyoch beshet bajete natoch yechet yame xephona dachech gawaton dewo bi hakkon dechi dubbiye nalle kexo archit. Nalle kexo bichi gidona sheronon dabbona hukkona 408 yarerona wotta ara 1798 koboro giddetoche 2196 kobrenaoch macoche dotno nalle kechi prezidanteno Dono Minyot Ashebbir getone. Samuel Qocitich dak sheqqobet. Nalle kechi prezidanteno 2015 mare natoche 2016 mare natoch beshet hukkona yarere moshe koberenaon bommono maco danetinaon biritone. Ebi yamoche timmona gawaton cinimmona hukke moshon begimmona 2015 mare natoche guddito 31 koboro tunemmona andiro giddeto 243 hukke koboro tunemmona kicona 2016 mare natoch giddet hukke koboro 274, maco daneto bichen 267 tunemmona shabatte koboro 2017 mare natoch beshete getone. Yarre moshon cinimmona 2015 mare natoche guddito 46, andiro giddeto 1145 koboro tunemmona kicona 1191 koboro giddeto. Kicona 1191 koboro giddeto tunemmona, ebicheno maco daneto 1153 koboro tunemmona hille natoch we 2017 mare natoch beshet yarre koboro 38 tune. Ebiye barona uttam 2016 mare natoch giddet koberenaon dakka to cidachono Dono Minyot Ashebbir malletetonem. No beshit 2016 mare nat daggoch hukkona 274, yarrona 1191 koboro, ubba kica 1465 koboro giddeta. Ebichi daggoche hukkona 267, yarrona 1100 53, ubba kica 1420 koboro tomoch maco immicha. Hukkona 7, yarrona 38, kicona 45 koboro hille natoch besheto tunon bekkiye. Noona leeberooch giddee maaco daneti kobore shuunee toochi daachoon ciinnimmona giddeemmi 2196 koboro toommooch maaco imooch yameeta 1420 koboro toommooch maaco bi icheto tunoo yamooche tiimmona 64.66 persento gawaateto tunemmona giddeeti giddeeta ciicheti kobrooche tiimmona wotta 96.92 tune ii danehe. Kicoonam ubbe gattoonam nallee kechi daqqoona kiceeti gijjoono nallee kechi pirezidaanteno archiitone. Nu beshit nati daggooch weyi nu beshit natoona nallee beeroona qecheet hukkeuna yerree moshoocheen maceeti gijjoo 504,834 bira 5 taamuno mace ii dubbee gijjee gamiyee koree kexooch giito tunoon bekkihe. Daakkoona wottam nallee kech shuunech na'o boonooch ichet wullittinoon keyona boono gawaatit shuune na'on xiishit doono Minyoota Shebbirim shuune shuuraare toommooch bekketirte na'ono biriitone. Nallechoona kobire kechoon ciinnimmona nu beshiti 2016 maarinati daggooch maaco daneti ubbe 1420 kobro tunemmona nallechoona kobire kechoon ciinnimmona ebi maaco daneti kobrooche gutte nallechina'o guttinne qachi natooch ukkuree iwomona boono qelli qelloona 110 kobro toommoochi maaco immitina'o tunemmona echeti 1200 kobroon awudde nallechooch qoodimmona ikke nallecho 300 kobro toommooch maaco immito tunooni bekkihe. Nallee gaacoon maccoo shakkiyoon ciinnimmona nuuchi beeti awudde nayite xootto tunemmona ebiicheeno Moodiyo Gomber nayite xootto shimitte guudoona 50 koboroon ciinooch yameeta shirte guudoona 36 koboro daama arooch 36 koboro toommooch maaco icheto tunemmona Booba Gacci nayite xoottooch 12 guudoona 57 koboro toommooch maaco imooch yameeto tunemmona 10 guudoona 41 koboro toommooch maaco ichete. Qash nayite xoottooch 12 guudoona 69 koboro toommooch maaco imooch yameeto tunetaana gommi irtoona gawaatiyaache. Mutiyo Shaahoona shimitte guudoona 69 koboro toommooch maaco imooch yameeto tunetaana ando gommi irteena boono gawaataache. Ubba kicimmona 2016 maarinati daggoochi nayite xoottooch ukkoona giddeto 4 yerroona 73 kicoona 77 koboro giddeta ukkoona 4 yerroona 73 ubba kicaa 77 koboro toommooch maaco icheto ballekshoone. Baragi ho'anno bashammona dubbii daqqoona 2016 maarinatooch maccoon gaachecho tuniimi politike shuuneena gawaatiyoon caat dubbii Biltsiginne parti gatte kore kexo archite. Ebi daacho kobreto maccoona yaabechina'o boono qode wullittinoon keyona tunoon kore kechi wuleno doono Katama Kefyale biriitone. Hanoon yechito Habtamu Waldesillaasene. Shadde taatooyi hach beet mooyina'o no parti ebi aaf beet mooyina'on asho xiishoona arihe. Ando ta yin goorooch shadde taatooyi hach beet mooyina'o ciini gaatana wodde imirki beet mooyina'o shuune shuunena'o beetete. And wond taatee partichi qoshoona shuune beshuune na'o beete, taatee qoshoona shuune beshuune na'o beetete. Paarti tuute dambittinoona, yaabachono, barbare mooyina'on waanjiyoona, niqinnaaqoona shuune beshuune na'o beetete. Emin ciinnimmona 2016ooch paartina shuuneti inde mooyina'on ciinni gaatana batti batti gin paartichi taqwaamo ganabawo qaawi koore kexon xiishoona dish beeti xephe qoco beeti, hewaso beeti, eboyiche jammari inana kuphi hamo qaawihe beet mooyina'on gaawucha ani no aduriyecha shuuneto. Shalligoona tokkeshe beet mooyina hin kitaamito beet mooyina dan boonarche ikkikke dabit shalligeena'o beetete. Uumiyooch ashoongi ijjaachemmina'o kitaamitoon xiishiyaanina'o, keraanina'o. Kitaamito beet maccoon, kitaamito beet gaannoon keraane mooyina'on halli beet na'o beetete. Ebin timo tuniyoona, ebo mooyina'on paartichi dambittinoona tigilo gedo no qaayihe. Ebo me maqi beshalligeena'o kitaamito gaacaachete, uumiyo deewaachete. Ikkittinoona no shuuro are gaatana, wodde uumiyon deewo hakkiyone, i beet mooyina'on yichi getana. Kuxi kuxoona beet asheena'on ihaatiyo, nayoon ihaatiyo chammet mooyina'o beetete. Shoye geenena'on, hin kitaamitooche shiijereena'on, bare kitaamito beet oogooge asheena'on atalli getana, macce danoona tokkishe beet mooyina'on. Shuunen shuune no gawo shuunona idaamokke. Appa qucho gasho. Amasho gii daaka. No dubbiyoon, bare dubbiyo yemen barito shaa'i getana, yaabacho yaabeyaano shaa'i halli beet asheena'o beetete. Eboshi wotta maayi mace shalligechina'o. Xiishoona kitaamito qice beeto tuniyaan beetana, maayi mace shalligo beet asheena'o beetete. Ebiyee barii getaana wotta, maayi maacee shalligoon, qaawiyaanoone, kitaamitoo gacaanoone beet mooyina'on yecheemona, ahina sheena'on yechoonoo qayi gaata dakkamiyo, qajuhoone beet mooyina'on, ishaamee beet mooyina'on, beeto boono tune qooroocheeche, aree mooyina'on tiimo tuni tana, no yaatiyaabe, aneet mooyina'o beeteete, arooyee baroo, maayi maacee shalligoo tuniyaan beetana, biich beet ukkirittinoon, ashoo agbaaboona gaachoo cherecha. An ukkirittinooch agbaab aalloon womoo chereche mooyina'o beeteete. Ukkirittinoo waa beeta sheena'on, af qiichee beeti yaabechina'on, gubboochoo chegeeta hamme beet mooyina'o beeteete. Mooyina'on taateena osoono ne beet mooyina'on yecha anana, no naayina'ona iyaati yaabe. Naayoo tuniyaanoona iyaati yaabenana, no deebeet shaddoo kishe chune geta hakkiya. Mooyina'o quyeetoo sine beetina, polotikee hinnoo, ikke kaalloona shuuneta ne demmo toonoone, dabbimoo shuunemo quyeetoo sine beetina, ebina no shuunee shuune na'o, imirikki mina'one beet mooyina'o, tawaana beeti paarti daqqoona, ebiyee baroo wotta, andi hadur no shuunet gaawee shuunoocha moone, naayi bushoo no tokkee shee beet mooyina'o, 112 kishoo no gawaatito. Ebiyee afee, 100,000, 50,000, 200,000 maace beetooche, andi no ammona, 783,000. Ebi geto 112 kishoo beddaana, naayi bushoo no shoogo, gaannechoon ibaaree getaana, ta paartine beet mooyin yechi, 10,000 beddaana, ikke gaannechoo qochi beet mooyina'o beeteete. Eboshi bi qelloona, gaawe mooyina'oni, no dammet mo beete. In paarti wanne, inti shaddoo bi deebeetooche amoone, ashoo getti beet mooyina'on elle waayi. Beqa. No, no naayoo getti beet mooyina'on elle waayoo. Boonoshichoo wotta gettiya bede mooyina'on. Kaamoono gette mono boonoshi elle waayee beet mooyina'o beeteete. Ebi bi qelloona gaawe shaddoone beet mooyina'one getoo hakkehe. Ayetini kafi bona. Uno beti shobo. No kotteet mooyina'on, paartinoo tuneba, taatoonoo tuneba, no kotteet mooyina'on hameet bi toocemmo. Ikkinoo kuphe yaabechoon halloo no hakkimmoone. Kuphe yaabechoo wotta dishi beet kuphe naayoon halloo bi hakkimmoone. Ebiyee baroo wotta, polotike sine midaaroon xabbayoo akkiyaache. Baree ashoo be musu gaatana, bi deebeet shalligoon kaamoona dammi, gaawoo tune gaaweenoona dammi. Gondoo tune gaato, ebi gondoone taate be yibee yaa no ami gaata. No bette moomoo hin kitaamitooch beet mooyina'on, caat dubbiyoo beet mooyina'on shaddii gaawe daachoon deewoo hakkehe. Biichee no no keyoo hakkehe. No guudoochoo tuneba, no woraafooch halla shooyeet qoonoo tune magaata, wodde gannoo beeti kitaamitoo bitine qoodooch. Ebin yechaa no ami gaata gaawoo tune be shalligoo tawaana beete. Bariqihuwanoo beshemmoona kafi maccee qocoo kiinoona yiiphoo umi shijirooch bi beshemmooch giibeet qiicooch bi qooda wulitinoon kechi beeto tunoon Gimbi Dubbiyee qeejoo ariichite. Dubbiyooch kafi maccee yebeenee shaddii baaroo qeci hinoona baaroo chakkim shiichee qannoo gaawaatihun dubbii indee qeejechoo Doono Tibebu Ra Asefa getisoone. Ebe moono dubbiyooch be yemmi xuggooch gaar yahi gafooch gofeet qoce kexoo toci diiriyooch bi bedoo malleetatee daak sheqqoo beeta. No showee barbaree shisheena'o neshoona aagetooch beet showeena'o daggooche ikkee tunemmona, ebi shisheena'o boono qelli qellichoo tuneet qocoo kiinoo yiiphoona shaahimmo sheena'o yechiti na'one. Kafechoo wotta bi qellichoo tuneet qocoona kiinoon yechit maccoo tunemmona. Kafechoo tiimmoona yesheeti beet mooshooche ikkoo wotta indittinoona shaba shabaatee guu yaarimmo tiimo tuniita baaree beet andiranatti baaroo tuneet mashqaroo ikkoona. Ebi baaroon quyee yagiyoo umiyoona shijirooch beshiyooch wotta guudee daqqoona giibeet qiicoo ubbi gorooyee beshoon gaamini be waata. Booshi daggooche Gimbi Dubbiyoo kafi kunatittinoona kiinoon quyee yagiyooch hakkiim qoce kexoon gofi toocooch shakkiyee toommooch bi danoon dubbii indee qeejech Doono Tibebu Ra Asefa ariichitoone. And itto ciinni beetoommon, anoo beetoonoo dubbiyooche be yemmi xuggooch gettee beeti xuggoona in xuggooch wotta, kafi kunatittinoon bekki beeti maashuroo gofiyoo kotteeto, keejja uddenetoo afiye, ebich and hanaach, inni no, kafechoochi yemeenee shaddiyoo woyee mashqaree baaroon bari beetoono dubbiyoona becheeti koonjoo imma'a no shuuna beeti ini maashuroo kafechoochi amittinoon, kiinoon, aroo beeti qiiceenoon woyee wonnee qiiceenoon bekki beeti, woyi aroo kotechi baree turiizimoonoo tuneba, barbaree kafechoochi malleetoo tuneeti mooyina'onoo bekkiyemmi woyi no ariichiyemmi aadoone getoone. Ebi aadoon no shuunemmona, hadur diiriyooch beddetoone getoone. Ebi diiriyoo no beddeto. Yaaw wodde no dubbiyoo beeti maccee na'o gijjoo kicheenaane getoone. Boonochi woxxona, maccoon shuurarikkona, maccoon ibaariyoona, ebi maashuro ande bibel daqqo beddite. Eb gofeta toocet gofo diiriyoch bedon malletet inde qejechino, gofechi kiinon ciinnimona dabbin biriyono immitona. Hini gariyaho gette bexxa'o nebxa'o, ebich binni toociyoch shakkitinon galleta bena. Ebi hini gariyahoch amoyich yegin be dubbiyoch bi shunetommona bich nabechone. Ebi landi hinicha to ciinnimona, hinicha bongishan beto bekke. Taateno bongishan beto bechina, hinich beti gaahe aadone hinarochini beto. Gaahe anamo aaddo gette beti bete. Hinich wa'ina gaahon bi dane bexxa'one. Ebi wotta hinicha gaaho shuraremmona, damba taateno bongishan betocha bonga bechi bo guttonna geppoche to ciinnimona beto, bekkone danone. Ebina wonna taatenochi kiinona esheta aaddo hinich ini cooxo wuxi beto aaddo gette kafina, aaddo giboye gini anamo, hinich wa'ina bi aadde bet xa'o yeshet qoodoch, ebich kiinonane hinich hini maashurone to getone. Ebichiti monane, cikkene to none bi shune beto. Eb gofet gofo kiinon qocon. Kafi yiiphon quyechi jeroch beshiyoy besheta gamiye kaatto tuno hakkimo tunono biritona. Hin baroch barit kaattona bi hini diire bimmona kiine bekkiyo baatto none. Kiino emach wondo takotitommon turizime maikkelo tunemmone. Turizime mo ini waare kafechochi wonne qoce qiiceno ameenone. Wonne kiino amone. Andi halla ebicho hinich amonane hinich kaaca buwato ibeti wodde sheqqenon kotire biritena turizimo woyemmone. Ebi ebaro wotta shaahiyocha kafi gaare shafiro betone. Kafi shaage shafiron hinich shaahiyocha haresho beyemmone. Landi no diirimmona, harisheno bedda kotiyemmonone, baresho kotemmona. No gude raqqona tuneba bare gudocheno bedda waare, hinichena shaage shafiro tooccemmone betone. Echimmona ikke badda konatittino bekkiyoye maach, kiine bekkiyoye maach, gamiye woy ikonomi umiyocho bedda hena, oge henecho bi tunet qoodoch, ebich hini maashure diiriyo oge nooch gaacechone betone. Ebi ebaro wotta leno kafe ariche beto bunona ariche, bune dane xa'one kafi. Ebi ebaro wotta bongi bago ibeto bete. Andi no shalligocha nochi yamochena, bongi bagon hinichena gamiche munoni ano shalliga beto yama beto beto. Nina ron diiriya no ito gub, hinich bichi shune shaddechona nexemmone, shune shaddechona nexere bongi bago barbare shaahiyocha barbare gijjeno betete, kafina bekke betunan, wonno getete haresho bedda hena. Inda gejechno dakkona, gofo shune toococh bi shaggemoch, bono qoodon kechit kuxinawoch, bo galleton giddichi, gofo keel shabatoch bi diiriyemoch, shiche qanne gimono biritona. Gatete haresho bedda hena. Ebich no gamichire hammemmi mo tunet qoodoch. Ebich ubbe no macco ebi ibareto. Ogetommo galleta bena, ebi baaroch. Ubbe no gudo beti aricheta asheena'o, hini konatittino taachoneeta asheena'o, mulona ubba gidde ina maashuriyo Deco keelli shabaattoch direebotoch giddere bi diiriyeemmocha beeti wochon beshiyo. Bare goroch wodde shunena'on gabatiyoch elektrikon gabnona gache hinno bekkehe. Biche titona haybo shagache mochiche meqqeqqe wochina'o beshe bemo arche. Be'elektrike gache hinno amo tuno qawmo gata no shunaye imreta branda bimomon qannaytan dabbotibon. Achi gido xallona wochino no gachem gide xuupho tunamona elektrikon qannayoch gachem. Hydroelectric gido abicha shunehe imoch Niwtan qannayit moyna'on xeppotun yona jeneretero shunetem. Hydropower geta cekke bet jenereteroche kechi bet elektrike gido tarbaynena'ona yaabe beto tunamona achi gidon elektrikoch wochi betonem. Shawe daqqona ceeche gidon ceechoyich barbare shunena'o shune beyago archem. Inditnona qaabbidaase gofoche kechi bet ceeche gidon daakki ubbe Itophiyoch ceeche gaaco ceeno negetoch hakkemo tononim. Tunabani beton tatona shime igacho qawihem. No gachiye hinno tunbedo. Gidon shime bet elektrike qicena'on kaaci gacho. Ebiyo wodde gidon shime bet ampolena'o gette betna'o light emitting diode LEDna compact fluorescent lamp CFL ampolena'on bach gacho. Shahe kechi daggosh no gacha bet elektrike qicena'on no kaaci gata wodde elektrike gidon bono daaman qodoch aganona no qoccem gache gijjo gishacho tunehe. Ebiye bara gidon woddi dami betna'ona bachute dech tunet elektrike qicena'on no gachemuna no wotto woddehe getonem. Dachech elektrike gidon no gaachi abeede gooron bari igaacho. Gaawe gaache gooro gete beto xuma wodde saatooche kotti haro ara ikke saatooch bedda hagetonem. Ebi gooro wodde gaachem ashi haddo giishacho tunatooch kuxiyan giido shaggim. Ebichi naboona elektrike qiicena'o qaamini saatooch wodde gaacon immo hakkiyetem. Ebino genje gooron no gaachemuna wodde bi haddiyeshoon kaate no gaache naboona giishachon baach haddiye getonem. Giido kuxa iritoona ebi qiicena'o micceshoon wodiyo hakkehem. Taate gooroch no gaacha beetoch ebi elektrike qiicena'o gaacon immem gooro daakkiyem. Baro qaawiyan elektrike gaachon neechom. Ebi geto elektrikon no gaachiyan gooroch takko getonem. Shaahiyochena kexoch no beetan gooroch ubbe ampole na'on takko. Shaahe noona bare elektrike qiicena'ono no gaachiyanoch takki kotiyo no gaachiyanon haddi no qoccem gaache gijjon kindiyo hakkiyon. Ikke showe dicoch indo tunet ebi gaannon taatona gaache no wulitinon keyon immo no wochonem. Maayi bushartinon xiishiyooch maccon shuraare koona shuune bi beemon Chat dubbiye qejo archit. Ebi shuuno 2017 bajete natooch kuppita dabbiye mo tuno gettet. Hanon qannaye shakkitono shuunayo Habtamu Wolde Silasne dabbi wottobon. Gallame humena'on shuuname no atina'o beetete no maccon ibariyona ebi wodde shuunena'o daggoche indittino na gettem wodde shuunena'o beetete. Wotta no shuunet ga gallame shuunena'on gaawuchi beshon kuppiyono qaawi shappeno ne gettetna'o wotta tachono qaawi beet mo tawana beete. Bi af kota shuune beet shuunena'on beshon akka gamichachone akka gamicha shuuniyachone ibeet moo yeshena. Klaster goyona gaawucha shuune beet gamini shuunena'o beetete. Bi nacce gashon gaminona yeyona arche be kitamitos nat qodoch klasterona. Yeyitinon daakkim teknolojin gaachona gaawuchi shuuno qaawi hegetena. Konjoy ma shuune beet mooyina'o beetete. Hadur gaawe shuuno shuune beto chiggin xaabe na'o mangiste chiggin xaabe neechiton. Aroch abogado baazayiton. Abogadon saayino hunde waana daaqali inana gaawe yaron qannaye shuunon and arenguwade ashaarona hadur baach acha gutte hume chigginyo edambon polna qannaye beche shuuno shuunet. And ebin gaawe none bin hektar no wechi gata wodde hektar no geton. Bin gaawe no no maa beet mo beete aron kuppire shamono qaawe beet mone tawana beto. Baro maccon ibariyon no shuuna be shuunoche ikko. Betele no dubbiyoch beet gurmaashon shuune malle hallona. And wondi goye shuunon gaawuchi kuppi hamoch gochan shon gaminona goyeno qaawihe. Yeyitino daano qaawihe gamino qaawihe ibeet moonno yechemuna. Ikkinno ariyo beeto gurmaasho wani giido beeto gurmaasho wani. Shuunee malloon gurmaasho halloo noo qaawihe ana maaci gafiyona wodde shuunonni no shuunaa beto. Guttuma keejje maarena soche kotta aanana awuddimo yidambe gurmaashena'o shooy immeto. Maaci gafiyona giijjiton. Ebino giijjit gurmaashena'o wondi no gettaa beeti salixe mirto no tuneba, gaashe mirto no tuneba, baaro yangon tuneba, ruzon tuneba, gaminona yeyi kemo kottete. And maayo mirtamanneto daakki nebi beto. Ano dubbiyoch wodde maayi giixechino beetete, wodde mirton caani beetete gabiyoch. Ebi and gurmaashon gafiyono no daacho nebet muun. Gurmaashon shooye doono tuniyo. Gurmaashon gaanne doono tuniyo. Shooye doono tuniyo ibeet mooyo woddo nebi qaalo. Gaanne doono tuniyo ibeet wodde mooyo. Ebichi likkona no maa beet mo beeto tunat qodoch. Aron kuppira me muno nebet. Mo tawana beete gurmaashon gafiyona. No kottet gaawe shuuno beete. Bereqi ho'anno bashamona kitaamiteyon quye shuunoch daaka shiijje shuunono daachecho tuniyona. Maccon gaachecho tuniyoch shuune bi beemon Deechi dubbiye goyo kitaamite quyona ibaariye shuune koore kexo archita. Dubbiyoch Red Plus gette taatecho tuniyan koce degona shuunoch heechiyon macce gaachittinona. Kitaamite dicocho shuune beemo malletete daakke sheqqon yechetino shuunayi Tsiyon Taaddelne dabbi momon giddiyemene. Red Plus programo Deechi dubbiyoch kotte shirtte natena'on hadditto tunamona. Ebino wodde shuunena'o shuune be yagito tunono qeena'o malletete. Ebicheno ikko mocere buchiche toommoch koonji shuune beemon programe ibaarechino doono Asrat Gizawi biritone. Shaare daqqono tunaba agete daqqona. Hini ayyare hinne shaddeyon tokki yeshona waa beeti miixena'o, iratena'o beetete getone. Ebi iratena'on waammi goore daggoch, waammi shiijjerecho tunaba, andi beeti shiijjeroch, gaawat mallon qachona, oogogi shuunon, shuunoochane getone, ebi shuunoche ikkinno. Ingidi michi buchichena'on qannayona, taaton tokki echeyona, michi shaaho aallete xaawoch, gadde xaawoch, aahe xaawoch, maccon ibaariyona daammi bechona shaahichi haddon woddiyone, gaminittinoni gabichone getone. Ebi ikkinne programechi shuunone. Baro wotta andino kishochi beeti alle gaannena'o, ubbe xuggochi beetina'on, boono alliyachemoch, sheere mach, koni bulle giibi alliyachemoch, desh beeti maccoch arichiyon imona, digene yechiyona, sheeron boono quyemmoch, bi shaaho bi allegata, yachi bide be miixitina'on digeniyona, boonoshi taaton tokki konjo imi boono quyemmoch, icha beeti doyo beete getone. Ibaarechino daakkona, programona shahe quyona, shahe umiyoe daakkona, barbare kechi gijje shiijje shuuno shuuneta, daacho deewito tunono briitone. Bi shahe tommooch degeqqi beeti asheena'o beetete getone, kasale gichona, mixon badde deebi katamooch kemono tunaba, shahe tommooch mixo giddi beeti asheena'o. Ingidi boonochi gabin daakkooch, boonochi ikonomin shaddooch, boono shuuna beet shuuneena'on getone. Ebin bariyona, ebi shuuneena'on shuuna beet asheena'o konene ibeton, taaton tokki, maccon tokki bariyona, boonoshich barit degeena'o gii beetete getone, ebi degeena'ocha ikko, bage angiyo, bage shiijjo, baakke shiijjo, mishaqqi machi shiijjona, zamanawi giinton deshikindiyona, konjo ima, taatona, projektona, boono shuunabe shuuno beete, ebi 5 nate daggoch shuuneti shuuneena'o, shahe daqqona, diichi dubbiyo modelo tuneqqi bi bekkati hiinno beete. Ebommono maccafitte shuuraro, konjo geddi shuune beeto tunon ibaarechino briitone. Ini noochi kixaamitoochi doyeto, kubbe daggoochana, shahe daggoochana, ofiyo getta beeton, ogiyo getta beeton, turufo getta beeton, ebi shahechi daacho tunetina'on, shahe maaci giiqqinane getone, ebin qaawota asheena'o, heechi mulon guuddeqina giishache daachonane boon deebi beeto getone, doyeti doyo. Hini programo giiti yee guub boonoshich degene imona boonochi goyexa'ooch, boone daddooch, gabinona boono bechemooch, giishebe getiga ikke ango, gutte ango boono bechemooch, immati hariyach harchi xappona, gabinona shuunetete getone. Shahiyochana, maccechi chiggin xaabiyo, woyena Buchiche Ado getta beeto beete, ebich eni natooch, ofiyona turufo getta beeton, noo shuuneti shuunochena, boono daddooch, boono bechite maach, 82,600 birawon danetete getone. Ebe maashi guudoche waaqqina ikke programo kemeqqi bi ammito beete, guttinona, noo guude daqqona, gutte programe noo waaqqi boono kemeqqi daammito beete, beshaqqi wotta, macce daqqona, gaawe xurtino quyeti ofiye afo tuneti goodooch. Saayinson quyeqqi bi shuuneti shuune tuneti goodooch, gochechina'ona, waaqqina kemeqqi boono daammeqqina boonochi goyeta'ooch gabichiti hiinno beete. Duppiyooch machi yeyon ciinnimoona gooreyawon gaachoona, qoppechina'o degoona, gochechina'on gaachecho tuniyo hakkeeto tunono tijjitone. Qoppechina'on dubbe daqqona deshikindiyona, dubbe daqqona beeti machi shiijjona doyiti qoppechina'o beetete, eboshin deshikindiyona, gaawet degon boono geddemooch, noo tunit kaattona, eni 5 nate daggochona, ebe aafi beeti machi shiijjechi kattena'on shaddona, gaawet daqqe tommooch, boono beet gawaatone bekka beeto getone. Sport qihinoanno beshemona. Australia showooch Sydney giit maraatone wocona Tophiya wocechina'o yeshe gimona wocon boono tooco getete. Agete atletiksoona platiniyeme daqqo yechet Sydney maachena'ochi hadoor maraatonona Worqinesh Edesa 2 saata 21 daqiiqa 40 tunet saatona wocona bi aafi yechet ayet daqqon beddaha tiishoona ikkinnon bi toocito. Atlet Ruti Aga wotta 2 saata 23 daqiiqa 09 sekendon gimona guttinne, atlet Goytom Gebresillaase wotta 2 saata 24 daqiiqa 16 sekendo tunet saatona gimona keejjino tune bi wocon toocita. Anaamina'ona giite maraatonona wotta wocona Caalu Dasa 2 saata 08 daqiiqa 01 sekendo tunet saatona guttino tune wocon toocite. Oogeet Kafi Televizhiinii dabbechina'ot, Kafi Televizhiinii kojoche saato beddaache noo giddet haane yawon damba qaachaato shi dabbit noon shaayit haanon giddiyoona belacho bila tookayagit gallamiya gotnaba.